Sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vata tale kina vei kemuni ragone, ena noda gauna vakarautaki na Tali Magimagi. Talei na veiciqomi tiko mai ena wase ni gauna vakarautaki, ka vakabauta ni da taleitaka vakalevu na veitalanoa eso da dau rogoca tiko ena veimacawa. Dua tale na macawa vei keda oqo, ka levu na vakavinavinaka, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena noda veikoro vakaviti, ka vata tale kina ena noda veikoro ni cakacaka. Vinaka vakalevu na kena semati tiko mai na wase ni gauna vakarautaki oqo na Tali Magimagi ena veimacawa. Vei keda kece sara gone, ka vata tale kina vei keda na tabagone da sema tiko mai na gauna oqo. Talei na nomuni veiciqomi tiko mai na wase ni gauna vakarautaki. Io, kidavaki keda tale tiko, oqo au duri tu ga ni oqo ena loma ni vale ni madrai e Bau, ena yanuyanu e Bau, ka da na rogo tiko yani na nodratou italanoa na tabagone e Bau ena kena cicivaki tiko na vale ni madrai. Na vale vu mai tau. Na yacaqu Atonio Tale Mai Malea. Au cauravou ni Soso, Bau, na yasana o Tailevu. Yabaki 33. Vakawati, tolu tiko na luvequ. Na loma ni yanuyanu vakaturaga oqo o Bau, e tolu tiko na kena koro. Lomanikoro, Lasakau kei Soso. O ratou yadua kece tiko na turaga ni koro na loma ni koro kece oqo i Bau. Loma ni yanuyanu oqo o ratou yadua tiko na turaga ni koro, koro Soso, koro Lomanikoro, koro Lasakau. Na siga vinaka nikua na siga Lotulevu, dau siga tiko ni vei ira koro vei kemuni, ka vei kemuni dau sasamaki koro na siga Lotulevu na siga vinaka nikua. Ia na tikotiko oqo e Bau, vakacava na sala ni veitosoyaki, keirau gole mai, keirau vodo mai vua na dua na waqa ni veivakaleleci. Ko ga ya na sala ni veitosoyaki ke se tiko tale na sala rawa ni da dewa kina i tai? E rua tiko na sala e rawa ni dewa kina i tai. Ni ko na rai ni tuba na gauna oqo, di caracara sa toka na mati. Era na takoso ke i tai, sigi saumi ya. Oi. Sigi saumi. Ke o takoso mai vodo waqa, o na sauma. Vitu na dola ni caji. Kevaka dau lewe levu, dua ya dua na dola. Io. Io, sa vinaka ena vuku ga ni nodaru veitalanoa ena siga nikua, na vanua sara ga daru sa dabe toka kina oqo. Tukuna vakatataro ena vuku ni kena mai toka na vale ni madrai oqo. Qai mai talei ni mai raica ni veiqaravi tu ga kina na itabagone. E dina mada ga ni vakaraitaka tu ni sa vakawati. Io, so beka era na rai tu mai, era na nanuma de ni se cauravou tiko. Io, da vakavinavinaka vakalevu ni sa rawa ni vakamatatataka mai ni sa vakawati. Ka vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veiqaravi ni tabagone. Ka sa rawa ni na veivakasala tale tu ga vei ira na tabagone era sema tu mai na gauna oqo. Rawa ni talanoataka mada vakacava na kena tekivu se na kena tauyavu na vale ni madrai? Oi, dua na mate vei dua na tukaqu. Keitou lako mai, keitou mai tu ke yaqona. Au dua tale na cauravou, ko neitou beka tiko. Vata kei dua na cauravou, Timoci Nagusa. Keitou mai tu ke yaqona, raica sara ko na vale ni madrai ni lala tu. Ka mai tautaunaka sara ko vei keirau. Vakacava na vale ni madrai? Keirau qai vakadewataka vua. Vinaka me tou cicivaka na vale ni madrai. Tou cicivaka mai ya me yacova tiko mai qo. Sa via lima na vula na neitou tekivutaka mai na vale ni madrai qo, me yacova tiko mai na siga edaidai. Ena vuku ni veiqaravi dou veiqaravi tu mai kina, na cava na so na ka e dou sotava, na dredre so dou sotava ena vuku ni veiqaravi ni na vale ni madrai? Na dredre levu ga keitou sotava me baleta na waqa ni veivakaleleci. Sega tiko neitou waqa. Ni dou deliver na madrai, kei na kau mai na falawa, na suka, na isi, kei na kau kece tiko mai na ka ni baleta na vale ni madrai. So na gauna keitou dau bera sara. Rawa ni vo tu ga dua na taga falawa sa qai lako tiko na veitaratara. Me rawa ni so tale mai na falawa. O na vanua ya keitou leqa tiko na veivakaleleci. So na dredre keitou sotava toka. Keitou volitaki madrai ga i, o na gauna sa levu ko tiko mai qori Taku. Deliver madrai ga yani, o ratou sa dau ota mai o ratou. E dua vei keitou e tiko mai Sanadua. Dua na lewe ni soqosoqo qo vei keitou qo. E vakavale tiko mai Sanadua. Ko sa dau qiritaka mai vei keitou na ota, levu ni madrai, levu ni coconut roll, levu ni cheese loaf, levu ni cheese bun, cream bun, se plain bun. Dau vakadewataka mai o koya na kena bogi. Qo nikua qo sa na qai cakacaka kina o neitou beka. Sa na qai deliver-taki na siga ni mataka, mataka lailai. Ena loma ni neitou tuvatuva, keitou ena koro, lelevu tu vei keitou e cakacaka. Na koro keitou le vica sara tu ga keitou vakaitavi tiko vale madrai. Rau le rua ga rau beka tiko. Rau vaka me rau dau buli madrai tiko. O rau sa na ono tu ga veisiga. Siga Tabu ga sa na cegu. Moniti kei na Vakarauwai, Siga Tabu cegu. Sa na sogo tale ga neitou sitoa, sogo tale ga neitou vale madrai na Siga Tabu. Totoka na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vakarautaki. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda rogo italanoa ena italanoa ni buli madrai se na vale ni madrai e Bau. Da tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki. Na vale vou mai tau. Na neitou youth, e 15 tiko na neitou wiliwili taucoko. Tiko neitou president, tiko neitou manager, tiko na vukuni president, vukuni manager, vunivola, dauniyau, sa qai tiko tale na accountant, vata kei ratou na cicivaka tiko na kena tini liu, vata kei na vale madrai. Na gauna tauyavu kina na vale madrai, keitou tou soli sara ga keitou na cauravou sara ga ena koro qo Soso. Tou soli me keitou volia kina falawa, volia kina isi, volia kina improver. E rawa ni cici na vale madrai. Sa dina, ia, vakacava na nomudou qai mai tou soli, vakacava na nomudou misini kece ni veiqaravi qo? E rawa mai vakacava? Na neitou misini qo e kau mai, e soli mai na neitou misini. Io. Na gauna qo e cakacaka tiko ga e dua. Koya ga ko tiko lomadonu. Ko rau na ko e cake vata kei ko ira e leqa tiko. Keitou sa vakadra tiko ga ko tiko lomadonu. Vaka ko so na gauna dou berabera kina madrai vei ira na mai taro madrai na mataqali. E dina. Vakacaca mada ga ena vuku ni veika eso e dau rawa ena loma ni vale madrai, ena loma ni ka mada ga dua na siga. Loma ni dua na siga na vale madrai rawa ni rawata tiko e 200 vakacaca. 200 vakacaca na dola. E dina, vakacava na levu ni wiliwili ni madrai dou dau vavia ena loma ni dua na siga se bani? Vakatale kina na kena veimataqali eso ni vakaraitaka tiko ya. Dua na siga keitou rawa ni vavia tiko e 70 na ibuli madrai. 10 na cheese loaf, 10 na coconut roll, rua na daseni na plain bun, rua tale na daseni na tea bun. Na dua na ka neitou vakavinavinaka tiko ni vale madrai qo e saumi keitou tale. Sa dina. Keitou vavia, keitou bulia, keitou veisaumi tale tiko na lavo ga ni madrai ga keitou rawata tiko. Rawa ni dua na siga rawa ni toro tiko neitou chief baker vei 150. Dua na macawa. Ko vakatau tiko i liu na sitoa i liu, rawa ni 110. Dua na macawa. Sega ni saumi na nodrau vodovodo, se vodovodo ni bai, se vodovodo ni waqa, rau yadra ga mai vale, rau taubale mai, rau mai bulibuli, rau lesu tale. Io, vakacava na tinana, ko me na qai voli tu mai kina na falawa kei na veika kece? Oi, na tinana keitou vakacuru mai HFC. Keitou dau vakacuru ilavo tiko vei HFC. Ena loma ni macawa sa oti, keitou bose ga na lala cauravou ga qo me keitou sa tekivu me keitou invest, me keitou sa vakatubu ilavo, me rawa ni vukei iratou na luvei keitou na gauna mai muri. Ena nodratou tabana ni vuli, na vuli torocake, vuli sara na teseri. Ena taudaku ni vale ni madrai, tiko tale eso na ka dou dau qarava na tabagone ena loma ni nodatou yaca ni vakaturaga? Tabagone taudaku ni vale madrai, sasama i koro, koti na koro, water blast na footpath. Keitou na gauna qo e tiko neitou tool room. Tiko i muri e dua na water blaster, dua na generator, rua na ikoti bili. Ena gauna nikua. Sa dina. Vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni itukutuku kei na italanoa. Ena vuku ga ni veiqaravi dou qarava tiko ena veisiga, vakatale kina na veika eso dou sa rawata tiko. Sega ni tiko eso na ituvatuva dou tuvalaka se nomudou target dou vinakata mo dou na yacova? Keitou target tiko me, o na veika dredre ga keitou sotava tiko, keitou na target taka me keitou na rawata. Me vaka au sa vakadeitaka oti, o na waqa ni veivakaleleci. Me dua rawa neitou waqa, tabana ni usa na madrai, me ra volitaki kina so na veikorokoro ra tu qo, veikorokoro ra tu vakavoleka. Me rawa ni volitaki kina madrai me keitou rawa ilavo tale kina vakalevu. E vinaka, totoka na nomuni talanoa ena siga nikua. Ena vuku ga ni veiqaravi kei na veika eso dou sa rawata tiko na gauna oqo, e tiko eso kila ni ra veivuke vakalevu ena vuku ni nomu sasaga ka tiko tale eso beka era dau tini vakasala ena vuku ni kena mai qaravi vinaka tiko na itavi dou sa mai qaravi ena siga nikua. Dua ga na nomuni vosa ni vakavinavinaka vei ira eso ka vaka tale kina vei ira na dau volivoli. Matai ga ni ka au via vakavinavinaka tiko vua na Kalou na nona solia tiko vei keitou na kaukauwa, na qaqa me keitou rawa ni mai cici vata tale kina vale madrai ena loma ni koro qo, Soso, me baleta na tabagone, cauravou kei na goneyalewa ena loma ni tokoro. Levu na veidredre keitou sotava, so na vosa, so ra vosa muri, so ra vosa minimini taki keitou ena vuku ni veika vinaka keitou sa lako curuma tiko. Dua ga noqu itatau vei ira na cauravou kei na goneyalewa. Cauravou kei na goneyalewa, e levu na gauna keimami dau biliraki tu. Ia na gauna oqo me keimami vakadinadina, me ra vakadinadina ni talatala neimami itubutubu. Ni tu qo so na veika keimami rawa ni rawata me rawa ni vukei kina neimami matavuvale, vukei kina neimami bula, vakatorocaketaka na neimami bula vakayalo ena loma ni neimami veilomani tiko, cakacaka vata tiko na cakacaka, duavata tiko. Cauravou kei na goneyalewa, na noda Viti lomani, dua ga na neitou itatau vei kemuni. Kevaka ko ni sa vinakata mo ni cici, ni cici sara. Ni ko tale rogoca tale dua na vosa, se rogoca tale dua na vosa, vakaliuca ga na Kalou, me liu tiko ga na Kalou, me qai muri tiko ga o keda, da veilomani tiko, da cakacaka vata tiko, da duavata. Ena kauti keda vata mai na kawa iTaukei ena gauna nikua. Vinaka saka vakalevu. Totoka na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vorotaki. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Ia sa vinaka, ena noda gauna vorotaki na Tali Magimagi, tomani tale tiko na noda veitalanoa. Ena gauna oqo ena rairai vinaka meda na sarava sara mada yani na iwalewale se na kena tekivu buli na madrai me yacova na kena lai volitaki yani. Totoka dina na italanoa da mai rogoca tiko ena wase ni gauna vorotaki oqo na Tali Magimagi. Nuitaki ni da marautaka vakalevu na italanoa ka vakabauta ni na rawa ni vakavure vakasama sara tiko vei keda, vakabibi vei keda na tabagone ena noda vanua lomani o Viti. Me yacova tale na gauna ka tarava. Ni vakacegu vinaka. Ni sa moce.